US Sesel! US Sesel! US Sesel pe al pran. Kan nou pe al pran laviktwar? E ki nou pou fer avek sa msye? Nou pou bour li deor. Zot be pa i gou dan United Seychelles? Bann madanm, osi bann msye ki prezan ozordi, mon le dabor remersye zot pour vini. E Madanm Herminie la in koze, in dir tou sa ki mon ti annan pour dir. Alor, i reste mwan pour remersye zot pour ankor enn fwa fer sa gran zefor pour vin pas en apremidi agreab avek nou. Madanm Herminie, dan son diskour, in dekrir zot konman pilye nou sosyete. Mwan, mon pou al pli lwen, mon pou dir ki fanm i pilye United Seychelles. Eskiz mon Franse, san zot, nou beze. An 2020, nou parti ti lo son zenou. Ti moman pli difisil dan listwar nou parti. Bokou ti krwar ki nou'n fini mor. Ti menm annan bann ki'n konmans fer zot temwanyaz. Me US touzour rezilyan, pa pou mor koumsa. In leve, in debout. E ozordi, i parti pli for dan Sesel. Dan listwar imen, zanmen in annan en mirak parey depi ler Zezi Kri ti resisite. Rol ki zot bann madanm in zwe dan sa demars i ekstraordiner. Mon salye zot, bann madanm, akoz sete sirtou zot ki ti reponn mon lapel pour nou met nou parti lo son lipye. Fearless in dignity, nou'n travers lanmer, met o defi loraz ek zekler, sakrifye nou Sanmdi bomaten, riske nou lavi dan motorcade. Zot bann madanm, zot bann vre militan. Ki parey ek mwan, nou annan kouraz nou konviksyon. Akoz nou lager, non pa pour nou lekor, me pour nou zanfan e nou pti zanfan. An rezilta nou travay, nou'n redinamiz nou baz. Ozordi nou parti pli organize ki annan dan Sesel e ki kapab mobiliz plis dimoun. Mon manman. Anse Aux Pins ek La Digue in montre nou ki ozordi pli gran lafors politik dan Sesel se lekel? I reste nou zis 6 mwan avan sa gran zour, le 27 Septanm. Zour ki nou pou ganny demande par listwar pour desid lo lavenir nou pei. Nou pou bezwen deside si nou pou kontinyen ek en sistenm bankal. Parey Madanm Herminie in dir, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. Kot sa ki ris pe vin pli ris e sa ki pov pe vin pli pov. En sistenm ki pe anmenn bokou regresyon dan nou pti pei. Ki swa dan spor, nou nepli ganny meday lor. Dan ledikasyon, rezilta pa bon. Dan lasante, mon a les zot dir zot menm ki pe arive laba. En sistenm ki napa respe pour nou bann dimoun aze. Pandan 5 an fer zot krwar ki zot pe al ganny zot 10 mil roupi, e ziska ozordi pa ankor fer li. En sistenm ki pe redwir laklas mwayenn e fer ki nonm fanmir Seselwa ki ozordi pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn e met de repa par zour lo latab pour zot zanfan pe agrandi toulezour. Oswa eski nou pou swazir en sistenm ki met zonm o sant tou devlopman? Kot potansyel lazenes Seselwa i ganny konpletman libere. Kot nou vyeyar i viv dan dinyite e nou zwa de viv Kreol i retournen. Kot nou redonn lespwar nou pep e asire ki sa gato nasyonal i ganny koupe dan en fason pli ekitab pour tou Seselwa ganny en morso. An dot mo, en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. Pour mwan, sa swa i kler. E i nou devwar e responsabilite pour nou al devan laport dimoun pour ouver zot lizye, pour zot konpran ki prensip US i le pli meyer e ki United Seychelles i reste lesel opsyon pour Sesel. Pi lenportans fanm dan nou parti e nou pei. Mon le swazir sa lokazyon pour donn zot en avangou en dokiman ki tre byento nou pe al lanse, ki apel Premye 100 Zour, en kontra sosyal avek lepep Seselwa. I annan aksyon desizif ki nou pou bezwen pran zis apre ki nou'n vin o pouvwar pour etablir labaz pour en Sesel modern, sivilize, prospere, kot laliberte i renye. Premyerman, tou Seselwa fodre aret viv dan lafreyer. Nou pou anil sa 10enm amannman konstitisyonnel ki fer annefe Seselwa i viv dan en leta dirzans permanan san laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Dezormen larme pou retourn dan barak, kontinyen ganny training neseser, fer patrol pour sofgard nou souvrennte e entervenir selman dan bann lenstans dirzans anliny ek nou Konstitisyon. Zanmen ankor larme pou ganny servi kont sivilyen parey nou'n vwar dan prizon, dan bann lenstans ki kapab ganny fasilman kontrole par en lapolis efikas e byen train. I osi enportan ki lafreyer i arete, sirtou parmi nou zenn. Se pour sa rezon, lannmen ki nou pran pouvwar, ki nou sermante, nou pou ferm Tim Ibou. E bann zofisye dan sa group pou retourn dan zot unit respektif. Nou pa kapab servi manrmay 23 an, 24 an, pour al atak bann dimoun 70 an ziska ler zot mor. I pa akseptab. Nou pou demantibil son sistenm ki'n etabli, ki pe spy lo sak Seselwa e pe ekout zot telefonn. Nou pou nepli dir, “Eski mon kapab call ou lo WhatsApp, oswa lo Threema?” Be mon pa konnen lekel sa enn. Tousala pou fini. Dan nou zefor pour konbat koripsyon ki ozordi pe ronz nou pei parey en kanser agresif, nou pou anil provizyon dan lalwa mete par LDS an 2021, kot personn napa drwa fouray dan kont zot fanm ek zanfan. LDS in met sa lalwa pour fer li fasil pour politisyen vol larzan sa pep e transfer li lo kont zot fanmir. Mon gouvernman pou met en lafen ek sa demars e son aplikasyon i pou retrospektiv. Imedyatman apre sermantasyon, mon pou konmans en lanket endepandan dan sa bann lensidan swivan. Premyerman, leksplozyon CCCL le 7 Desanm 2023. Mon pe promet zabitan Cascade ozordi ki avan le 7 Desanm 2025, zot pou gannyen en rapor. Onorab Tambou, en fanm for, kouraze, e li se nou prosen MNA pour Cascade. Pa pou zanmen ganny pouse ankor dan Lasanble zis akoz in demann en rapor. Proze Assomption, bann ki'n pran larzan avek Qatari, zot pou bezwen rann sa larzan. Zis parey ek proze L'Île Longue. Travizory, pli gran frod ki'n arive dan listwar nou pei. De santenn milyon roupi an taks pa'n zanmen ganny peye. Larzan ki ti kapab ganny servi pour amelyor nou servis lasante e ledikasyon. Fon COVID ki'n ganny servi pour al fer tretman personnel Lanmerik. Revolt dan prizon, kot de lavi in ganny pran e bokou in ganny blese par live bullet lo lord Msye Ramkalawan li menm. Proze cold store STC ki zanmen i fini. E lavant shares 22% dan Nouvobanq ek bann dalon. Sa 22% ti kapab ganny servi pour Fon Pansyon, pour ede redwir laz sekirite sorti 65 an pour vin 63 an. Nou pa pou kapab anpe ek nou konsyans san ki nou konn laverite lo tou plizyer aksyon kriminel e belzebit ki'n arive dan nou pei pandan sa dernyen 5 an. Ozordi mon donn mon komitman ki nou pou donn 1 milyon roupi, zot tande, 1 milyon roupi, pour sa ki donn nou lenformasyon lo lekel ki'n deter sa de lekor Takamaka e fer vandalizm dan nou katedral anvil. Dan sa nouvo Sesel napa plas pour sa bann aksyon dyabolik e malad. Nou pou osi donn 500 mil roupi pour etablir lekel ki'n met dife Misyon e dan bis SPTC e met gas dan lekol nou bann zanfan. Bann ki koupab pou fer fas ek lazistis. Kot in annan frod e koripsyon, bann lagreman pou ganny anile. Nou parti United Seychelles, antan en parti travayis e progresis, i mentenir son komitman pour amelyor sitiasyon travayer dan Sesel. Sirtou zot bann madanm, ki bokou zot tousel, zot pe fer grandi zot fanmir. Pa pli tar ki le 1 Zanvye 2026, nou pou pas lalwa pour reentrodwir 13enm mwan saler e long service allowance konman en drwa travayer e non pa konman en bonus. E son lefe pou konmans pran plas an Zanvye 2027. Nou konsyan ki 13enm mwan saler pou negativman afekte bann pti biznes. Alors nou pou met an plas en skim pour ed zot fransir sa premye 3 an. Dan menm loptik, bann allowance parey palto, allowance ledan, allowance lakaz, allowance sekirite, allowance tretman aletranze pour bann politisyen pou ganny imedyatman aboli. E pour sa prosen 5 an ziska 2030, politisyen pa pou ganny en logmantasyon dan saler. Nou bezwen konmans get travayer. Konman en pei, nou bezwen redwir sa gap ki egziste ant bann ki ganny plis ek bann ki ganny mwens. I enportan ki nou fer sa konman en pei. Dan nou premye 100 zour, plizyer lazans pou ganny etablir pou amelyor lasante piblik, akse ek lenformasyon e redwir lapovrete. Nou pou imedyatman konmans demars pour reetablir APDAR pour konbat demann pour drog. Osi byen en nouvo lazans pour lasante mantal, en lepidemi dan li menm ki pe afliz bokou nou sosyete ozordi. Toulede lazans pou reponn direkteman ek Lofis Prezidan. Pour ki lemonn i konnen ki pe arive isi Sesel, nou pou reetablir SNA, Seychelles News Agency. Pour ede annan en lekonomi dirab, mon ladministrasyon pou konvok en konsey ekonomik ki pou konpri biznesmenn dan sekter prive osi byen ki reprezantan gouvernman. Sa konsey i pou ed nou tir nou lekonomi dan sa leral ki i ete ozordi. Sa konsey osi pou reponn direkteman ek Lofis Prezidan. Avek bi pour fer Sesel vin pli konpetitif e ogmant nonm touris osi byen ki reveni ek tourizm, nou pou revwar bann taks lo sa lendistri. Dan premye 100 zour, nou pou tir sa Environmental Sustainability Levy pour tou bann pti guest houses. Akoz si nou pa fer sa, byento nou lendistri tourizm pou degrengole. Nou pou osi retabli Seychelles Tourism Board, ki pou konpri prensipalman sekter prive. Zot misyon se pou vann Sesel aletranze e ede devlop nouvo polisi tourizm. Pou pei an zeneral vin pli abordab. Sesel ozordi i tro ser. Zot dakor avek mwan? Eski zot annan plis larzan dan zot pos ozordi? Nou pou revwar STC avek bi pou tir sa lorganizasyon dan lanmen bann kapitalis. Stabiliz pri e evantyelman annan en franchise dan sak rezyon e pli tar dan sak distrik. Me pou nou kapab enplimant nou progranm pou donn en meyer lavi lepep Seselwa, nou bezwen ganny sa eleksyon le 27 Septanm. Sa 6 mwan ki reste nou pa pou fasil. Nou pou rankontre bokou difikilte akoz nou pe fer fas avek en oponan ki per. E parey en dimoun ki per, en dimoun ki pe noye, i pou graponn nenport kwa ki o bor li. Deza sa prezidan, en prezidan ki dir i for, ki tou dimoun i kontan li, ki pe travay dir, in deside enpoz restriksyon lo nou tranzaksyon finansyel pou nou kapab ganny akse ek larzan pou aste nou triko, nou sapo, nou parasol e fer aktivite politik, enkli rally. Pou manman tou rally le 21 Septanm sa lannen, nou ti'n fini rezerv e ganny aprouvasyon par NSC pou servi Gordon Square. Dan son lafreyer, in dir Compol dir nou ki sa pa pou kapab arive. Nou dir Compol, silvouple, i reste ou 6 mwan, azir dan en fason responsab e enparsyel. E aret ekout en prezidan ki pe al disparet lo lasenn politik dan Sesel. I kler ki son lentansyon se anpes nou partisip dan eleksyon. I pe fer sa akoz en zonm per. E i konnen ki United Seychelles i ozordi parti pli for dan Sesel e ki tre byento pou met li deor. Nou le dir li de keksoz. Enn, i pa pou reisi dan son demars. E nou osi le dir ek sa Msye Gro Lebra ek son ta advisors, kontinyen fer nou malis. Me atansyon boul retour! Parey zot in vwar, en kanpanny sal ranpli avek kalomni in konmanse pou sali repitasyon nou parti, nou bann dirizan e pou asasin mon karakter an partikilye. Sa osi pa pou marse. Zot fer sa bann latak deryer bann fake profile, oswa dan Lasanble Nasyonal kot zot annan iminite. Ozordi mon challenge zot pou vin fran, vin dan piblik e fer sa bann deklarasyon ankor. Zot pa pou fer akoz zot en bann kapon. Ozordi dan Sesel, zonm ki vey zaksyon zonm e al fer kankan avek. Nou tann zot dan Lasanble Nasyonal. Kanta nou, annou kontinyen lo nou larout ek tou konsantrasyon ek determinasyon. Konmsi Michelle Obama, "When they go low, we go high." Si a sak fwa ki en lisyen i zape, sirtou en lisyen o bor semen, nou pou al rod en ros pou anvoy ek li, zanmen nou pou ariv ver nou destinasyon. Sa gouvernman LDS se en gouvernman per, akoz zot konnen ki le 27 Septanm nou pou met li deor e four li dan dustbin listwar. Dan son lafreyer, sa msye in trankilman sanz Konstitisyon san konsilte sa pep, pour donn son lekor 30 zour pouvwar apre ki in perdi eleksyon. Eski zot kapab krwar sa? I le reste o pouvwar pou ankor 30 zour, menm si lepep i met li deor le 27 Septanm. Nou le dir ek li ki sa i al kont lespri nou Konstitisyon. E le 28 Septanm, lannmen eleksyon, de milye fanm United Seychelles pou devan baro State House pour dir li rann sa lakle. Tir li! Avan mon terminen, mon le fer lapel, pa zis ek zot ki la prezan, me osi ek tou nou bann siporter dan Sesel. Ozordi i annan plizyer santenn, de santenn dimoun ki dernyen eleksyon ti vot LDS, me ki pe regret zot vot ozordi. Zot osi zot pe dir no turning back. Non, zot pa pou retourn kot Ramkalawan ankor. Bokou zot pe vin ver nou. Alors annou akey zot ek lebra e leker ouver. Dan Sesel napa karya. Dan Sesel i annan Seselwa. Sa bann dimoun parey ek nou, zot pe dir ki Ramkalawan in fail sa pei e i bezwen ale. Ozordi le sel parti ki kapab tir LDS o pouvwar se nou, United Seychelles. Annou pa gaspiy nou bann vot ek bann lezot pti parti. Annou vot pour United Seychelles. E mon garanti ou dan linite nou pou donn li en KO dan premye round. Msye, madanm, manmzel, dezyenm round i pa en opsyon. Fodre nou fini avek li dan premye round. Mon terminen par ankor enn fwa remersye zot bann madanm pour tou zot travay e sakrifis. Konman en politisyen ki'n ganny enfliyanse bokou par en madanm, mon prop manman, mon le ozordi fer en deklarasyon avek zot ki pour lapremye fwa dan listwar Sesel, Cabinet of Ministers pou konpri plis ki 50% madanm. Madanm i konn soufrans sa pep e madanm i dan en pli bon pozisyon pour rezourd problenm sa pep. Alors mon kriy, US Sesel! US Sesel! Ale Patrick! Mon pou dir ale Patrick Herminie! Akoz i annan zot, sak fwa zot tann sa non Herminie, zot ganny gidi-gidi dan zot zenou. Bonn fet bann madanm, bonn fet, mersi bokou e annou pas en bonn sware. Mersi, orevwar, babay.